Bu konuyu çoktan açtık. Neçin deyni bizim gelenlerimiz çoyu gidip Türkiyedä üürenerlär, çoyu orayı kazanmaa giderlär. Da bölä bir teklif geldi bizä, ani varsaydı bölä bir kolaylık, burada türkçä kursu açılsın. Biz bu konuyu çoktan açtık Büyükelçiliktä dä, TİKAda da. Şükür, geçän yıl bölä bir kolaylık oldu bizä, ani Türkiyedän geldi bir üüredici. Çok üüsek uurda bilgileri var, hem ileri dä çalışmış maasuz bu uurda, ani türkçä kurslarında. O biler hepsi inceliini, ne lääzım olsun bu uurda. Gelenlerimiz bizim 14 yaştan yukarı insannar. Bölä düşündük, ani beki ileriye küçük çocukları da, ani okuldan çocukları da alacez. Ama şindi var çok büük yaşta gelenlär. Onuştan onnara deyni çalışêrız bu bilgileri vermää. Geçän yıl bizim kurslarımızda, ani egzaminä girdi 50 kişi. 50 kişidän 29-u kazandı. Onnar sertifikat kablettilär. Bu yıl genä üç grupamız vardı. Onnar da geçän ayın bitkisindä egzamin verdilär. Angıları kazandı, angıları kazanamadı, onnarın var kolaylıkları, taa bir sıra geçsinnär bu kursu. Şindi eni toplêêrız, geler insan, var, nasıl deyim, ani büünkü gündä artık bir 40 kişi gelip yazıldı. Bizim gençlerimiz, deyecez, angıları Türkiyedä üürenmää isteerlär, onnar bu sertifikaylan, sanêrım, ani taa kolay kazanaceklar kendilerinä er universitelerdä. Sanêrım, ani bu yardımcı olacek onnara. Başka insannara da, kim neredä isteer çalışmaa, bän sanêrım, ani bu sertifikanın faydası olacek onnara. Ama elbetki, en ilk bilgilär yardımcı olêr. Onuştan bizim siiredicilerimizi dä isteerim teklif edeyim, angısı isteer bu kurslara katılmaa. Sizin var kolayınız, gelip bizim bibliotekamızda bir anket doldurasınız da ayın sonunda enidän başlayacez türkçä kurslarını.